Cɛ la engineer already. Ca proof kɛ mɛr kɛ mɛ engineer. Ci cieŋ wurɛ min cɔalɛ Tut, Tut Tɔŋ Yik. Cɛ tekɛ Tut Tɔŋ Yik diɛn cɛ tekɛ jiŋ cɛ la engineer. Ca tekɛ engineer. This year mi ci graduate cɛ la mark engineer. Nuɔrɛ ti kɔn ci graduate kɛn this year kɛn ti bi graduate kɛn ti ci graduate na wan. Ku ram kɛn a thuɔ ca dee cɔl engineer kɛn a thuɔ mi lɛr ni jɛ ban ram mi ci thuɔ ba cɔl engineer. Ɛn ci bum ni ɣöö ka wä kɛ graduation ni kɛ kaŋ cɔl kɛ kaŋ invite. That's not my point. Ɛn kaŋ cɛ kaŋ invite raan. Wudɛ ni na kɛ busy ni cɛ kaŋ invite raan na kɛ busy ni. Cɛ raan dɛm ri bel ji̱n ŋu kiri ŋä invite ni graduation gat dumɔ kɛ graduation nyaat dumɔ kɛ gaat kɔn. Na kɛ busy ni kɛ gaat kɔn cikɛ graduate kɛ ji̱n dɔŋ ci dɛ la busy kɛ preparation ji̱n kɔn gat rɛ kɛ tɛrɛ lɔac bä kɛ wä bi gat kɛ graduate. Tɛ ti ŋuan ti kuan na overload kɛ ci raan dɛ mɛr jiök kɛ wä Saturday cäŋ dɛ raan cäŋ dɛ naŋ kɛ nɛy ci dɛ la ci dɛ na dɛ jun ŋä ni wä kaŋ mɔ invite ni wä caŋ mɔ invite kɔ mi cɛ nɛn ca kueŋ kä social media. Ɛn wun dɛ nɛ ɣä a tɛk a gat mi ci graduate caŋ invite invitation as long kɛ jɔy kä ŋä kä ca share kä ŋä. Ca ŋä invite. So ca dee liep ni invitation mi ca wen ni ɛ ba jɔl kɛ lɛr kɛ ŋä ba ŋä jɔl kɛ ciöl. Ɛ ba kulɛ ba ruac thin kɛ ɛ ba kulɛ ruac thin ca ŋä cɔl no. Graduation gat mi ca lɛr a congratulation to Tut Diɛŋ kɛnɛ gatdɛ. Cikɛ graduate. Thank you so much. Jɛn la lar kɛ wut nɔ. Tut Diɛŋ kuäär aspɛlɛ ma iŋu kä Iowa. Ci mɛ gɔaa ciɛ lɛl kɛ ɣöö ci gat ciɛ graduate. Ci mɛ gɔaa ciɛ lɛl yɛn a man nyiŋ nɔ bi kuth bɛ yɛ puth. Kä bɛ ni̱n kun bɛ kɛ rep kɛ ɣöö mi cia tekɛ ram engineer cɛŋ cia tekɛ gat mi ci jɔɔc ci graduate as engineer ci lar ciɛ lar kɛn tëë bɛ kɔn mɛr kɛn. Mëë banɛ mɔnɔ ŋä bɛ kula news tëë kɔn ɛ bɛ kɔn mɛr kɛmɛ banɛ mɛr kɛmɛ kɛn Australia kɛ Canada. Ko banɛ gaat banɛ kɛ bi graduate ti guam mi gɔr nɛ gaat thin. Cɛ kɛ nɛ kɔn te pic tɛ de pɛn